Te tau manu o te fenua. Nō te nuina o te tau po'i, te manu, o te vini e ona nei i oto o te tau papua, a ko'e a, te tau manu e ona nei i te taha mamao. To oe ma'akau, e avai nei tenei tau manu i te ava kakiu? E ko'e atu manu? Pehea te ti'ohi te enata i tenei tau manu? E i tenei, ua taui to atou ti'ohi? Te ava tumu, epo te tihe tomua tau enata, ua pī atu te fenua i te manu. Ma hope mai, na te kio'e, na te pua'a, na te nuhe te i tihe mai me hua tau enata nei, na atou i iti mai ai te manu. I te tihetina ma hope mai o te kio'e ke'eke'e, te potu, te pifa, ati'i me tahipito tau manu hou, i mo'ehu ai tahipito tau manu tumu. Titahi, ua u'umitia te tau manu mea ina'i, a ko'e a nō to atou hu'u. Na tenei tau hakatu i ko'e nui ai te manu tumu. Toitoi noa, te mama'i, te kiokio, ati'i me te tau manu ke'ike'i, ua i'o e ina'i taetae nui na te enata. Nō te hu'u, e to'otia mea ha'akanahau te kahu o te tau tau'a, a ko'e a o te tau toa, o te haka'iki, nō te mea e ma'akautia nei e, e avai a i oto o te hu'u manu te mana o te tau etua. Na te'a tau hu'u e ha'ati'atohu to ia tutina haka'iki. Mea taetae te manu i oto o te poho'etina o te enata, nō te keke o te avai'a me te koute'e. Ma oto o te kaninotina o te hakatu o te manu i vaho, e ite te po'i ena me te i'a. Ati'i te mea e haka'ite mai ua tata te fenua, noatu a'e itetia atu a e te mata. E aha i tenei a? E mau ana atu nei te po'i avai'a, na te manu tai e haka'ite mai i hea te i'a. Mea a, ua i'o i tenei tau a, na te tau haina hou e haka'ite mai i hea te vaina o te fenua. I tenei ava, e ha'ahanatia ana atu nei te hu'u nō te tau tapi ko'ina. Nō te iti o te tau hu'u manu i te fenua nei, i to'otia ai te hu'u manu mei vaho mai. Va'ana te ma'akau o te nuina po'i te tau manu mei vaho mai, mehe mea o ia ana iho te manu e avai nei io tatou. A'e he manu tumu. Tahipito manu mei vaho mai, e hana pe atou te tau manu tumu o te fenua. E ha'ati'a nei te ture e kukumi ha'amate te'a tau manu. Ma oto te kaitina o te tau mama'i me te tau kiokio, ua i'o te nuhe me te potu e kofi'i ke'i nō te'a tau manu tumu o te fenua. Mea a, o te kio'e ke'eke'e te tumu ke'i tomua i na'o ai te manu tumu. Nō te papua te motu o Uahuka i te kio'e ke'eke'e, ua ha'amautia i no he pakatea i Vaipa'e'e te tau pana kio'e. Te ia, nō te ha'anui a'e te pihiti. O Rimatara te i apu'u te vini 'ura. A'e atu manu ati'i a i te ao ma'ama nei. A'e te kio'e ke'eke'e i tihe i te'a fenua. Ia vai ana atu te'a manu, moi a na'o. Nō e i'a, ia papuatia te'a motu, moi a tomo te kio'e ke'eke'e. A'e o ia ana iho te kofi'i. Te nuina fa'e i ha'atutia, ua ha'ahe'e te tau manu i uta i oto he vao, io te tau tafaiti. I tenei a, ma na motu o Porinetia nei, e ha'atuputia nei te tau hana nō te ha'apoho'e mai te'a tau manu tumu. I te Fenua Enata, meia te pi'ina Manu i ha'apoho'etia ai te upe paona o Nukuhiva. Ua popo'itia me ave atu i Uahuka, nō te ha'anui haka'ua. Tata e ka te moka i te'a hana. 27 vini 'ura i popo'itia mei Rimatara, avetia i Raroto'a. Ia vai ana atu te'a manu, moi a ko'e, meia ho'i mo'ehu nui te'a manu i te'a fenua. Tahipito tau taha, e pakaihi nei, e papua nei te enata te tau taha e poho'e nei te tau manu tai. Ia i'o to atou taha e katina e taha taetae nui, ia maita'i te fanautina o te tau kiokio. I Uahuka, ua ha'apao te fa'e mata'ina'a te ava nō te kohi te mama'i kaveka. A tamau maita'i. Na po kakiu, epo mai nei i te tihe o te enata, nui te tau hakatu manu e poho'e nei. Mea a, te tihetia mai o te tau enata me te tau animara mei vaho mai, i ko'e ai tahipito tau manu. Popo'itia tahipito tau manu mea ina'i, a ko'e a mea ha'akanahau te tau kahu ko'ina. Tahipito, e avaitia atou nō te hana avai'a me te tau koute'e mamao ma no he tai. Ati'i me te hu'u manu, e mea taetae nui nō te tau haka'iki. I oto ho'i o te hu'u manu te mana o te tau etua. I tenei tau a, a'e uo haka'ua te koekoe o te enata nō te manu fenua. Te manu tai ana iho ta te po'i avai'a i vivini maita'i. Na to tatou hakatu poho'e i te tai hou nei, nō to tatou ha'apa'o ko'e i te manu, e mo'ehu nui ia o io i'a nei. Te'ao kaituto. Ua i'o te tau manu e taetae nui nō te enata. A apu'u maita'i tatou ia atou. Pehea to oe vivini tenei tumu te'ao?